राम राम बाई। राम राम बाई। चोकोड़ मंती बाई? मंतोन बाई, निम चोकोड़ मंती बाई? मंतोम। समदिर रोतुर गिरुई सरे की? समदी रोतुर मीउर गिरुई सरे की? समदी रुई सरे बाई। इंकेट ते समदी रुई सरे मंते बाई। मंदना, मंदना। बाई, बोना पालुटिनी? नना, मेसरूरा। मेसरूरा? निम बोना पालुटी बाई? नना? नना कुमरूरा टन। सियों वेनुरा। निम्मे बच्चों वेन? नन येड़ों वेनुरा, केसलापुर पेंदुर। आनो। हाँ, हाँ। नीक मामलिर मंतरो? नक मामली बेयन पजटो रित्ते की सेल्लू। सेल्लू रो। बेयनो काकलिर मनंतर के? काकलिर, बेयनो काकलिर कुनो कांडिर मनते के? अचूरे मामली माकुन। बेयन संत पज्जन हेले, मुनेन हेले। बेयक सेलाड़ रंडे के? रंडे। रंडे। ते आनकिने के बेयन तमुरे सेलर तादल हेलर। इंगे बेयनो काकनुर पेकुर मनते के ऊरे मामली नाकुन। आनो। मामलिर मंदिर इत्ते वोंदिरी कोरियड़की। कोरियड़कीला वोंदी। मंजे मामल बहन इंते? मामल बहन इंतेर इत्तेके? मी बेयनल? तमुराई, तादलाई। आहा, वोन मामल। मामल। आहा। मला आती? आती इत्तेके मामल मतेके आती। इत्तेके संत आती की हुई? संत आती की इत्तेके मा बावना बे, मा बावना सेलक मनंतंकी। चवे कोन संत आती। आनो। नाकु मा बावना बेकिंगे संत आती कित्ते नाकु मूंद मनता। बावना कित्ता। इंके माकु इंके वड़क वड़ले कत्ता के सूड़ा निम विहाना नाक पूर्तिगा। निम ते नाक बाईनी। नीवर इंगे माड़सुर बाटा अंतर। दिगे गिगेटा लेकत्ता निम नाक विहाना। तिके, नावो माड़सु नीक बाटो। ते बाटो ते, निकुन वोरु बहन इंजे केयाना इत्तेके, बिया इंजेर केयाना। अदु मरेदा। अनि नीवा परल पीसी केयतोर अनको, अदु बते मरेदा हेला। सेले। अदु तप्पु। तेकिंगे नावो माड़सुर नाकुन सेलड़ उंदात सूड़ना। नाकुन उंडे सेलाड़ उंदा सूड़ना, नावा सेलाकुन उंडे सोब पोरोल मुटवाकने केयना, ना तमुकु तादलीर मनंतेर ऊरकुनगी पोरोल मुटवाकने केयना, अदु मरेदा। मरेदा। इंगे वोनकु नावो माड़सोनकु ताद मुरियली मनंते। ते मा ताद मुरियल वातो बा इंजे चचड़ो बुचड़ो, इगे तार तपायना, आगा तार तपायना, वोन मराटिंग मा दादल वातोर इंजे ताली ते येर वोसी, कालक नोरांतो, मल्ला रोपो वेरे तना तारसी रंतो, कटुलगा उद्वास उदंतो। असिंगे चोकोड़ मंती ताद मुरिया इनवल। कइक गिर सीवल सेले बहनी। कइक हेले। राम राम ताद मुरिया चोकोड़ मंती इंजे कइक जोड़ी कीवल लकनले। उन ताद मुरियन वोर इटवल हेले। वोर गिरे निम गिर। नन बारी, नन दादल आंदुर। नन इटवल है। वोनक बेहे। वोर इटवल। नीक मतेके? अनि वोनुर वांतेर की दादलिरो। वोनु दादली वाते नन गपने काल करवल। लकनाल। लकनाल। ताले ते येर वोसी सीवल। बोरे मन हेन तलके। पेकिंग आई, कांडरा आई, सी वोसी हेन ते। मलंग नन बेटे माले मस्त तलादल गोसे मुच्ची। मला बेहे गपने काल करवल, ताद मुरियल वातोर इंजे। लकनले। लकनले गपने काल करसी, इन चोकोड़ मंती दादा इनवल। बारी हाँ, इटवल बारी सेले। ताद मुरियल मंजे इटवल हेले। पोरोलगी मुटवल सेले। पोरोलगी मुटवल हेले। बते हेले। ताद मुरियल आंदुर इंजे। बारी ते हाँ। मला ताद मुरियल बानी तेके मर्यादा। मर्यादा। इत्तेके मर्यादा। ते मला वोर ताद मुरियल कटुड परो उच्ची मत्तेके, मरड परो उद्वाल हेले। मला परो तर्गवाल सेले केस कुडु तर्ग वाटसी। असल इव सप अगा मरमिनगन पाटा वेसड़िता वारान तंग अगन पुंदवाल असल। अगन पुंदवाल। मरमिंग आनेके अग बोवला वरनेके जगा पाटाई मनताई की बाई। हेले? ओरे ताद मुरियाल आनुरु बाई इंतंकी। ताद मुरियाल इंजर इंतकी। बूंद सीकाड़ बती बोवलते वरकाड़ इंजर वार अंतर के। अग्गा पाटा वेसड़ी तगन मनता मरमिनगा, अग्गा करी कीवाले। मेन मनता बाईकना। सेले? अनि मला बेहे माड़सुर मनंतो के। माड़सुर बेहे नावा पोरोल मुटवाल हला। वोना पोरोल नन मुटवाल हला। मरड़ बंडर अनि दाना पिसी तला दा वाटंतेरे। काइक वरोनगा वरोर इरानतेक किरो। अदुंदी कीरे। वरोनक वरोन सुटकीवाल आयो। सानाल वेरी मनवाल। ओर सेलाड़, बाय कोई बतिंग सेलाड़न दात ओर सुड़वाल। दादान दात नन सुड़वाल। तेके अदुंदी कीरे वच्चा निरांतेर पब्लिक। अद भगवंत नले वांतहान। शंभु देवन गटल। मंजे इंके माड़सुरु नावा पोरोल पेसी केइते के गुड्डी रांतेर बेरे। अदेंगे ताद मूरियान गिरे पोरोल मुटायो, अद बेरे इत्तोन। बत्यायो। अदु ताद मूरियान गिरे पोरोल मुटवल सेले, गुड्डी रांतेर। सेले। इंके तेंगेम बड़क कोयांगो, बोर गिर वड़कांतेर, बत्ती तेन उंदी मर्यादा तोलेतल वातस के, मर्यादा तेन वड़कवाल मंता। मर्यादा। बायना बायन, दादना दादन, बोना बोर। मंजेन मूरे मरी, साड़े मियाड़ा तेन बो बहान इंते। तेके, मामना बायको मनंता। नावा बेहे तंगरड़ा अंता तान। तंगरड़ा तेके, तंगरड़ा उपे कुरिंजे, बापू इनवाल। उरकुन गिर मुटवाल से। उरकुन गिर मुटवाल हले। इगवा बापू, जरा काम मनता इंजे केअंता के? एडी मत्ते के तान बुच्चा। बुच्चा। काकिक मनंतंग गई? काकिक मत्ते के काकिक मुट्टो। काकिक गिर। इगवा बुच्चा, ए तानी, इगवा यंता। बत्तेरुंदी पोरोल दोसंता। तानी तेरिंता, पिंटी तेरिंता, बुजी तेरिंता। ताद मूरियन कांडे आंदुर पोरोल मुट्टायो इंजरे, बत्तेर दूसरो पोरोल दिंता। इरंता। चाहन उंदी। झलते बोड़िंता। बत्तल गिरिंदा वच्चो। बत्तल गिरिंदा वच्चो। कारी गिरिंदा वच्चो, भूरी गिरिंदा वच्चो। अदी दोसवल्ला। हन्निंगे मुट्टवकने। निंकेड़ा बत्तल केंता, ए विच के इगवा। डायरेक्ट पोरोले मुटांता। तंगरड़ा पेड़ी मनी, ताद मूरियन पेड़ी मनी। मुटवाल सेले, गुड्डी रांते। गुड्डी रांते, पापु, अदिते के? पाप डगुर। गुडिरते बत्तल बत्ते, माड़सु मुड़ते केन गुडियान, माड़सुना पोरोल मुड़ते केन मरड़ गुडियान ताय, आंतटे इनवाल वड़कांतेरो। देन लासी पोरोल मरड़ वड़की मंजी, वन पोरोल मुड़सी केइवा। केइवा। मजिंग किंगे नीक दादलिर, दादनुर कांडिरिंग निम्मा आती। आती ना पेड़िन तलकले वाईवाल। पेड़ी मुंगी आती ना पेड़िन मराठींगे सीवेक उंदी आदिंगे पापेन भी। पापू इत्ते के, बहन पापू इत्ते के, नाहगा पेड़ी मनता। दादन कानी मनतो। वोन कानी तेन कु जोड़ी वानाल दिसते के, तलकले दांतट। तलकले होते के, वोर दादल सियोर। सीवे के होते के, नन ईनेन वातनो, अदेन पर्रो ना कोरियाड़ा आयार इंजेरो, नन तेन परोडे मंतनो, अदेन ने तलकले वातेने दादल नाकुन सियोन इत्तो। इंजेरो, अब्बा नन तलकले वातन मावा महगा जीवा मंदना, मावा जीवा महगा इंजे नन वाते के। ना दादल नेन नाकुनो सी चेलो रसके, इंजे ताना गुण इदु येरासी कड़कुन येरवांत। तिंगे मला इंतेर, एहे वासी भेद सी महेर रहेसे, एवटा त सेलाड़ की बाई की बतलांत आइते। निकुनु अदाड़ते के काड़ेर लागंत। तान बारी मलसी सार कीती, बगान येवसी मते तान केया, अनि सीमु, नि काड़ेर लागते के चोकोट मन्नो। बाय डगुर। इंजे इत्ते के ना बाय, ना सेलाड़ बगा येवसी मंदार। बगा सेले इंतोर ते, वित्ता ताका सोंजी, तान मलु सीसी तच्ची, पेड़िन सींतो। आनु, इंके इंके सूड़ा की, सेलाडुन रांगले काटो। काटो। सेलाडुन उन्दी कोई आइते गिरात पापे, सेला। पापे। हाँ, सूड़ा। रांगवाल हेले। सेलाडुन रांगवाल सेले। तम्मुने आई, सेलड़ आई, वूर सेवटातुर मनंतेर के, वूरकुन चुडुकुन रांगो। रांगवाल सेले। अद बाय डगुर पाप। इंके करे मासी गिर कीनतेरा अंता पुदांदा बती, नेंड इंकुंदी विचार पीसिन ताकवाल मंता। तोलेतल बहन बहन वातते आनो। आन पीसी ताकवाल मंता। मावा इचरे मंता की। अचरे। चेले। आनी ते कित भगवंतल मोदल सगा तूसी किते समानम दादन गी तुंगवाले सेलक सका समदी तुंगसी मन वाटोई। बारी सीता भगवंतल सगा बारी तूसीता। इदेन साटिन, मर्यादा तुन साटिन सीता। पेन के तूस्ता। अदेंगे उन्दी मर्यादा इरनिर इंजरन सीता के। नालोन सगनोर निम्मे, सियोन सगनोर निम्मे, येड़ोन सगनोर निम्मे इंजेर, सारोन सगन इंजेर, अदे पेने तूसी सीतसके। मराटु इंगे बराबर ताकवाल। इंगे कोया कोयतोन सायना बती दूसरो जाति तक सायवा। सायवा। मा जाति माकु। मा जाति माकु। आहन आयवकने वेड़िल मनिर, जवाने मनिर, मावो कोयतोन माके सूड़ना। आता गाता तप्पु इंदना मरमिंग आयना। दूसरो जाति सोते बतल पोरोल मनंत। पोरोल गिर मनवानी माकु मरड़ पेन सीतादु जबन। मावा जाति माका चोरी। मावा जाति माके सायना बती दूसरो जाति सायवा। सूड़ाट किंकी इदु मा बाई, इदु मराटु मरमिंग आनेके माड़सुर इनवल बाटो बहन, बाई बहन, सेलाड़ बहन, तक्का बहन, इनवल इदुंदी तोलेतल माक समदिर के अगा मरमिंग आनेके अगा पाटा वेसुड़ी तगन मंता, अगन मरड़ करी कीसी, इके बदगिरे, आतीन आई, दादान आई, बोन गिरे, इदुंदी मर्यादा इर्सेरे, चोकोटने वड़कना इंजेरे, उंदी अद चोकोटना कोया वेहता। नेड़ बोर गिर मंट, बतुंदी नेड़ मर्यादा तगन मंता। चोकोट वड़क वड़गन मंता, बोना वोन मर्यादा सीसे वड़कना। इच्चोरे मा जाति तग ताकवल मंता। अनि बतल इतेके मावा जाति माक, दुसरन संग, दुसरो जाति तग सोनवल सेले। मावा जाति माक इंजरे अद बाई रंड कोया चोकोटना वेहता, नेन नावा अद बाई आंदु। चोकोटुन रीति साटी वेहता। अदेन साटी मावे दुमक वेहवल तपु मतेके तान माप कियाना। समदिरकुन राम राम।